Yebätä niebare kwe: Mä bäri ütiäte krubäte nuntre merire ngätäite. Ye arato ngäbäkre ämi därere mäkwe ütiäte. María kukwe ruabare Isabelye angwane, jötröbe ngäbäkrekwe betatebare Isabel bätä angwane Ngöbö Üai Deme nükani ben täte bätä. Yebätä niebare kwe: Mä bäri ütiäte krubäte nuntre merire ngätäite. Ye arato ngäbäkre ämi därere mäkwe ütiäte kri. Akwa ti ne nire, käne ti Dänkien meye nüke basare tie ya? Ngwängware mä kukwe nümate ti olote, ngäbäkrekwe betaninte tibätä kä mikara juto jabätä. Kä juto kri mäbätä, mäkwe ja mikani täte, yebätä Ngöbökwe ja kukwe niebare mäe rabai bare era metre ere jökrä. Yebätä Maríakwe niebare: Ti üaikwe Ngöbö käikitaikä. Ngöbö ti diantärikä käi nibi nuäre kri tibätä. Ne ñan ñobätä angwane, Ngöbö ti Dänkien käkwe angwane mikani ti bobre bätä. Nebätä ti rabai ütiäte kri ni jökrä jatäri kwe. Ngöbö di kri käkwe kukwe nuenba kri tibätä. Mä abokän deme käre Ngöbö. Ni nünanka kira angwane ni nünanka kä nengwane, kätä Ngöbö mike ütiäte jae, angwane tä niara jürä ngwen jabätä. Ngöbökwe sribi kri nuenbare ja di kribiti. Angwane nire nire nämene bike kri kri Ngöbö rüere, abokän Ngöbökwe juani mentokwäre. Gobran kri kri abokän kitani timon kwe. Ngwängware mä kukwe nümate ti olote, ngäbäkrekwe betaninte tibätä kä mikara juto jabätä. Kä juto kri mäbätä, mäkwe ja mikani täte, yebätä Ngöbökwe ja kukwe niebare mäe rabai bare era metre ere jökrä. Yebätä Maríakwe niebare: Ti üaikwe Ngöbö käikitaikä. Ngöbö ti diantärikä käi nibi nuäre kri tibätä.